ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓔꓱ ꓫꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓒꓲꓹ ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ ꓟ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 12 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓡꓳ ꓫꓱꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 16 ꓕꓱ ꓟ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 20 ꓝꓲꓸ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ ꓟ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓧꓶꓸ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓻ ꓡ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓒꓱ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓡꓲ-ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓜꓴ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓐꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓜꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 7 ꓕꓱ ꓟ 38 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓜꓲꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 18 ꓕꓱ ꓟ 17 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ 14 ꓕꓱ ꓟ 19 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 35 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 19 ꓕꓱ ꓟ 32 ꓝꓲ ꓐꓰ 39 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓶꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓡꓳꓸ ꓡꓱꓸꓼ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓯꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓚꓰꓼ ꓟꓲ ꓚꓰꓼ ꓕ ꓑꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 25 ꓕꓱ 34 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ ꓟ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 6 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓖꓶꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ ꓟ 22 ꓝꓲ ꓐꓰ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ 20 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓜꓳꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓢꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱˍ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱˍ ꓡꓰ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓳ ꓞꓲꓼꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ ꓟ 12 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ ꓟ 4 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 5 ꓝꓲꓸ꓾ 2 ꓕꓱ ꓟ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓓꓱˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ ꓟ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓯꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓜꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓙꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓳ꓾ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓟ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓲ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ ꓟ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓧꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓲꓼ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓰ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓱ꓾ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓱ꓾ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓱ꓾ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓥ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓢꓲꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓐꓲ ꓡꓰˍ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ ꓟ 11 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓚꓰ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓬ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 22 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓻ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓔꓶꓸ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓔꓯꓹ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 21 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ꓿ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓐꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓕꓱ꓾ ꓬ-ꓗꓴ꓾ ꓬꓳ-ꓦ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓟ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓚ ꓞꓹ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽˍ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓳꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿